Efirimizä hoş geldiniz, İi Çoban kanalına. Komrattan, Gagauz Erindän sizä hepsinizä seläm. İi işidärseydiniz beni, koyun plüs, bän annayım, ani islää işidersiniz da efir ii gider. Bu avşam biz ilerledecez İncili, Bibliyayı okumaa. Bibliyanın, İncilin ilk kiyadı, Yaradılış kiyadını okuyacez, 40-ncı başı. Biz artık oldu üç efir yaptık sizinnän İosif için, ya da türkçä olacek Yusuf, Mısırın, ölä bir çocuk, o kuldu, ama oldu Mısırın baş adamı. Faraondan sora ilk adam bütün Egipettä. Ama nicä bu oldu? Şindi biz sizinnän görecez, sevgili dostlar. Benim elimdä Bibliya, Yaradılış kiyadı, 40-ncı baş. Siz bana yazın. Siz var mı okuduunuz bu hikayeyi, bu istoriyayı, bu annatmayı? Varsaydı okuduunuz, yazın, bän bileyim. Okudum yazın ya da okumadım. Da belli olacek bundan sora. Taa bir şey söleyecäm. Kim sesleyecek ii efirimizi da sora cuvap verecek benim soruşuma, bän ona verecäm bir baaşış, hediye. Bir kiyat. Resimli kiyat. İlerlederiz okumayı, sevgili dostlar. İosif açıklêêr kapancıların düşlerini. Düş, türklär deerlär ruya. Gagauz türkleri deerlär düş. Uyuyarkana ne geler sana fikirinä, ne sän görersin. Biraz vakıt geçtiynän Egipet padişahın şarapçısı hem padişahın ekmekçisi kendi çorbacılarını, faraonu, güçlendirdilär. Faraon üfkelendi bu iki yakın adamına, baş şarapçıya hem baş ekmekçiyä. Onnarı koruyucular başının evinä kapattırdı, kär o zındana, neredä kapalıydı İosif. Korucular başı koydu İosifi izmet etsin onnara. Geçti biraz vakıt. Bir gecä ikisi dä, faraonun şarapçısı hem faraonun ekmekçisi, gördülär birär düş. Herbiri kendi düşünü gördü. Herbir düşün kendi açıklaması vardı. Sabaalän geldi İosif da gördü, ani onnar raatsız. Neçin sarkıtmışınız suratınızı? Sordu İosif faraonun bu adamlarına, ani kapalıydılar İosiflän barabar. İkimiz dä düş gördük, ama düş açıklayan burada yok. İosif dedi: Düş açıklamaa Allahtan diil mi? Annadın bana düşlerinizi. Şindi bän ileri dooru okuyacam, ama burada durgunalım birkaç minut, birkaç dakika. Şindi biz sizinnän gördük, ani İosif kapanda. Biz okuduk sizinnän artık, ani bu genç çocuktu. Onu kardaşları sevmärdilär. Bobası sevärdi, kardaşları sevmärdilär. Kardaşları sattılar onu 20 gümüş para için Mısıra, Egipetä. Da orada o bulunardı. Ama orada da Allah, Tanrı onu bereketledi. O kadar da açık, dooru bir çocuktu, işini ii yapardı. Ani orada da o işlärdi Potifara. Potifar, o faraonun bekçilerin baş adamıydı. Da Potifar yaptı onu ilk adam kendisinnän sora, kendi evindä. Ama Potifarın eşi, karısı pek sevdi İosifi da istedi, o onunnan uyusun. Ama İosif istämedi. İosif hep kaçardı ondan. O zaman o yalan çıkarttı da İosifi kapana kapadılar. Şindi İosif kapanda. Ama orada da Allah onu bereketledi. Açan bir dooru adam büük problemalara, zorluklara da düşärseydi, Allah onun yanında olacek. Eer sän dooru işi düştüseydin, kahıra girmä. Üreendä raatlık olacek. Hem dä senin yanında Allah. Bilersiniz mi, ani te o, Allah herzaman o insannarın yanında, kim dooruluk için zeet çeker, kim aşaa boylu, kim hodul diil, dik diil, gurur diil, ama bölä raat, yumuşak kalbli, yumuşak harakterli insan. Allah bölä insannarı pek sever dä hep onnara yardım eder. İosif böläydi. Şindi kapanda, zindanda, türkçä deerlär hapis. O zindana düştüynän, hapisä, İosif orada da oldu büük insan. O patronun yardımcısı oldu. Da o kapana, o hapisä düşmüş iki büük adam, memur, türkçä deerlär, padişahın yanında olan insannar, ekmekçi hem şarapçı. Da onnar, biraz zaman geçmiş, da onnar düş başlamışlar görmää. Bu meraklı bizä, gagauzlar için, türklär için, bu düş için, ruya için hikayelär herzaman meraklı. Zerä bu bölä bir saklı bir iş. Çok olêr, ani çoyuna insannara Allah, Tanrı ruya aşırı konuşêr, lafeder, söleer bir şey. Bibliyada da, İncildä dä biz göreriz bunu. Samuila Allah ruya aşırı söledi. Miryama, Yusufa, Miryama, İsanın annesinä. Sora başka. Da insannar bir düş gördüynän herzaman düşünerlär. Bu düş manası var mı? Derin mi bu düş? Olsaydı, sesläyim mi bu düşü, bu ruyayı seslämeyim mi? İi bir soruşlar. Ama olêr ölä olaylar yaşamamızda, ölä düşlär, ani biz annêêrız, ani bu önemli. Olêr ölä düşlär. Sizdä yaşamanızda oldu mu ölä düş, o türlü düş, ani sizin yaşamanızı diiştirsin? Ani siz durgunup düşünäsiniz. Da sora önemli çıkışlar yapıp, yaşamanız diişsin. Ya da önemli kararlar siz yapasınız bir özel düştän sora. Oldu mu sizdä? Ya bir yazın bakalım. Bakalım. Facebookta, YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta, Odnoklassniklerdä kim bizi şindi bakêr? Yazın, yazın, utanmayın. Şindi görmüşlär düş bu iki adam. Da düşü gördüynän, bundan sora istemişlär kimsey dä annatsın onnara bu düşün manasını. İleriki zamannar insannar pek büük önem verärdilär düşlerä. Pek büük önem. Şindiki zamannar bizdä tehnologiya var, başka işlär. Biz taa büük önem başka işlerä vereriz. Ama ozaman düşä. Taa İncil yoktu, Bibliya yoktu. Proroklar taa yoktu İosifin zamanında. Da Allah ya kendisi gelärdi, ya meleklär aşırı, ya da düş aşırı. Düş, ruya aşırı insannarlan lafedärdi. Bän tutêrım aklımda, küçükkän çok düş görärdim, çok ruya. Ama o düşlerin taa çoyu gözäl diildi, kötüydü, çirkindi düşlär, korkunç düşlärdi. Da bän ozaman bobama, anama söledim bunu. O kadar adan korkardım, ani istämärdim gecä yaklaşsın, zerä genä bu çirkin düşlär gelecek. Ozaman bana boba söledi: "Oolum, bak, İncildä yazêr, ani İsa Masih, İisus Hristos, en güçlü bu dünnedä. Ondan taa güçlü yok hiçbirisi. Şindi sana bu düş geldiynän, sän düşündä bölä dua et: İisus Hristosun adınnan bän kovalêêrım bu kötü düşü bendän. Şeytan, kaç bendän. İisus Hristosun adınnan sana söleerim. Da ozaman boba dedi bana, o dedi, İncildä yazılı, ani kötü işlär, şeytan hem kötü düşlär dä pek korkêrlar İisus Hristostan, zerä o var ışık, sevgi, dooruluk. O en güçlü bu dünnedä. Material dünnedä, ruh dünnasında da. Açan gecä geldi, genä bana bu çirkin düş geldi. Da bän getirdim aklıma, ne dedi boba. Da dua ettim bölä, düşümdä ayıkıldım. Da hemen bu düş yok oldu. Da bän raat-raat uyudum. Birkaç kerä bölä oldu da bundan sora bän hiç görmedim yaşamda çirkin düşlär. Hiç. Sevgili dostlar, Bibliyada, İncildä yazılı, ani İisus bu dünnenin en güçlü olanı. Açan o yaşardı bu erdä, o kovalardı tılsımnarı, şeytanın yardımcıları insannarın yaşamalarından, üreklerindän, kalplerindän, cannarından kovalardı bir sözlän. Bir söz sölärdi, da onnar kaçardılar. Zerä onnar korkêrlar İsa Masihin gücündän. Bu dünnedä o en güçlü. Benim var çok türk dostlarım, arkadaşlarım. Onnar pek korkêrlar nazardan. Nazardan pek korkêrlar. Bölä mavi gözlär taşıyêrlar. Nazar olmasın. Bän hiç korkmêêrım. Kızlarımı, uşaklarımı, fotograflarını da internetä koyêrım. Korkmêêrım nazardan. Bilersiniz mi nedän? Zerä İisus koruyêr beni. O en güçlü. Dua edip Ona, inanarak Ona, O koruyacek seni, O senin yanında bir güvenlik gibi olacek herzaman. Herbir tılsımdan, şeytandan hem nazardan hem bu kötü, fena ruh dünnasından şeylerdän. Başka hiçbir şey. Ondan başka taa büük kuvet yok. Da bu sekreti bän küçük yaştan annadıynam taa. Sora büüdüynän dä güçlendim, taa derin başladım düşünmää bu işlär için, okumaa. Da ondan sora hiçbir düştän korkmadım. Sizdä oldu mu kötü düşlär? Ya bir yazın. Plus koyun, plus, plus koyun. Kimdä oldu kötü, çirkin düşlär? Kimdä olmadı kötü, çirkin düşlär? Koyun minus. Görelim. Hadi yazın bakalım. Hadi yazın bakalım. Bizä yazêr TikTokta Dabuli. Plus yazêr. Onda varmış kötü düşlär, fena düşlär. Benim gibiydin sän dä. Denä bu işi. Deyni bana boba söledi. Ama halizdän inanarsaydın buna, halizdän İisus Hristosa geldiseydin, Onu severseydin, O seni pakladısaydı, ozaman O yardımcı olacek sana. 100-dän 100, 100-dän 100, 100-dän 100. Hadi bakalım, taa komentariy var mı? İlerledelim okumayı. Baş şarapçı annattı. Bän gördüm sansın benim önümdä bir üzüm çotuu. O çotuun üç çıbıı vardı. O çıbıklar başladılar büümää, çiçeklendilär, sora oldular salkımnar. Benim elimdä dä faraonun çölmää. Bän kopardım üzümneri, sıktım suyunu çölmää da ikram ettim faraona. Senin düşünün açıklaması budur, dedi ona İosif. Üç çıbık üç gündür. Üç gündän sora faraon seni genä üüseldecek, koyacek eski erinä, da sän genä olacan şarapçı. Dökecän onun çölmeenä şarap. Açan senin işlerin doorulacek, aklına getir beni. Yap bana bir iilik. Annat benim için faraona, kurtar beni buradan. Çünkü beni kavrayıp zorlan getirdilär çıfıt tarafından. Burada bän yapmadım bir şey, ani o iş için beni atsınnar zındana. Baş ekmekçi, işidip sevindirici açıklamayı, dedi: Bän dä gördüm bir düş. Sansın benim başımda var üç sepet. En üstteki sepettä türlü tatlılıklar, ani pişerlär faraona deyni. Kuşlar başımın üstündeki o sepettän iyerlär. İosif ona bölä cuvap verdi: Bu geler şu annamaya: üç sepet üç gündür. Üç gündän sora faraon seni dä üüseldecek. O seni bir aaca asacek. Kuşlar da senin güüdeni gagalayacek. Üç gündän sora faraonun duuma günüydü. Da hepsinä izmetçilerinä o bir büük sofra kurdu. Hepsinin önündä o günü faraon kapandan çıkardı baş şarapçıyı hem baş ekmekçiyi. Baş şarapçıyı onun eski erinä koydu, da o genä faraona çölmää vermää başladı. Baş ekmekçiyi dä astırdı. Hepsi oldu İosifin açıklamasına görä. Ama baş şarapçı aklısına getirmedi İosifin yalvarmasını. Unuttu onu. Biz başardık okumaa Yaradılış kiyadın 40-ıncı başını. İosif kapanda durêr, kapalı zindanda, hapiste. Da orada iki adam gelerlär orayı. Faraonun yanından adamnar. İosif söleer onnarın düşünü. Da nicä o söleer o düşün maanasını, ölä dä olêr. Birisini asêrlar, birisini dä geeri iş erinä çevirerlär. Ama şarapçı unudêr İosif için. İosifin istediini, onun nasaatını o unudêr. Da İosif ileri dooru taa kapanda, hapiste oturêr. Hiçbir şey kötü yapmadı. Ne kardaşlarına, ne bobasına, ne Potifara, ne Potifarın eşinä, ne kapanda biriciyinä. Ama hep zeet çeker. Ama hep zeet çeker. Bir şey Allah isteer onu üüretmää. Sevgili dostlar, pek sık olêr yaşamamızda, ani dooru iş yaparak da, severäk Allahı da, inanarak Ona da, dua ederäk Ona da, hep o zaman zeet çekeriz. İi insannar da zeet çekerlär. Zorluk geçirerlär. Acıdan baarêrlar. Bu olêr. Ama var bir iş, bir fark inancı insannarın hem inanmaz insannarın arasında zeetlär içindä. İnancı insannara Allah verer raatlık onnarın kalplerinä. Sevinmelik. Hem dä Allah üüreder onnarı bu zeetliklerdän geçireräk, zeetlerdän geçireräk Tanrı Allah üüreder onnarı da getirer onnarı bir ii bir şeyä. Bu derslär, bu testlär hepsi bir ders gibi insana. Da kim üürenecek onnardan, alacek dooru bir ders, kendisinä çıkış yapacek, ona büük fayda olacek. Zerä bundan sora, bu zeetlerdän sora Allah bereketleer İosifi. Zerä o geçer dooru bu testlär. O üürener. Da onun harakteri taman ölä olêr, nicä Allah istedi olsun o iş için. Neyä deyni onu hazırlêêr? Allah hazırlêêr İosifi olsun faraonun yardımcısı. Sora Allah hazırlêêr İosifi, o afetsin kendi kardaşlarını, kim onu öldürmää istedi. Attılar onu kuyuya, sora da kullaa onu sattılar. Da bu zorluklardan geçärkana İosifin harakteri, onun fikiri, onun lafları, onun dünneyä bakışı diişilärdi. Eer siz severseydiniz Tanrıyı, inanarsaydınız İsa Masihä, Allaha inanarsaydınız, da zorluklarınız varsaydı, kahıra girmeyin. Umutlanın hep o kadar İisusa. O çıkaracek sizi da götürecek sizi dooru erä. O bir şey isteer üüretmää sizi. Okuyalım komentariyalarınızı, soruşlarınız varsa yazın. Biz artık okumayacez büünü. Okuduk bir baş, eter, şindi sizinnän biraz lafedelim. Soruşlarınızı verin, korkmayın. Karakter. Bizä yazêrlar. Привет. Gökoguz kardeşim, sana da selam. Türk kardeşim. Selam aleyküm. İnstagramda bizä çok komentariy bu akşam geldi. TikTokta, Feysbukta, YouTubda hem Odnoklassniklerdä da var nicä yazasınız soruşlarınızı. Soruşlarınız varsa yazın. Utanmayın. Ya da komentariyalarınız. Selam, selam. Herkez selam yazêr. Efirimiz büünü gagauzça, türkçä, gagauz erindän selam. Bän neredän mi? Fahrettin, bän neredän? Bän gagauz erindän, Komrat kasabasından, Moldovada. Siz neredän beni şindi bakêrsınız, yazın. Saa olun, Vasilisa bizä yazêr şindi Feysbuktan. Pek dooru, ne siz sölediniz. Saa olunuz, saa olun. Vasilisa, sizä dä saalık, kısmet hem bereket. Gözäl laflarınız için saa olun. Bu çıkışları, bu fikirleri bän alêrım Bibliyadan. Yaradılış kiyadından, İosifin yaşamasından. Bizi dä şindi Fahrettin İnstagramda yazêr, Komrattan bizä bakarmış. Komrata selam olsun. Saa ol. Siz yazın. Sizin varsaydı fikirleriniz. Neçin dooru insannar kahır çekerlär ya da zeetlenerlär dooru insannar? Demäk, sän her şeyi dooru yapêrsın. İi, gözäl lääzım olsun her şey. Ama te dooru, gözäl insannar da zorluklar çok geçirerlär. Nedän? Nedän bölä olêr? Ya yazın bakalım. Bu benim soruşum sizä. Biz okuduk bu annatmayı Bibliyadan da şindi bir zor soruş sizä vererim. Annadım, Fahrettin yazêr, o gelmiş Türkiyedän, Bursa, gelmiş almaa Komratta. Üürenermiş burada. Gözäl. Pek gözäl. Bän dä bilerim. Bilärdim Türkiyedän studentleri, kim burada dil üürederlär. Çok arkadaşım var Gagauziyada. Çok gözäl. TikTokta bizä yazêrlar, Allaha, Tanrıya bütün metinnik vermäk, onu üceltmäk gerekiyormuş. Dooru, dooru. Ama zeetlerin ne faydası var? Ya bir yazın bakalım. Acıların, zeetlerin hiçbir faydası var mı? Te bakın, İosif, genç çocuk. Dooru, gözäl çocuk. Sesleer bobasını. Dooru şey yapêr. Kötü iş yapmêêr. Allaha inanêr, sever. Ama te bir zorluktan başka zorluk sora olêr. Çok zorluklar var onda. Acılar geçirer. Kullaa satêrlar onu. Kul oldu, раб demek rusça. Sora hapisä, kapana onu atêrlar. Yalan onun için söleerlär. Sora kapanda da onun için unudêrlar. Bu şarapçı unudêr onun için. Te zorluktan zorluk. Tekrar söylüyorum ki Türkçeniz çok güzel. Sevgin Yılmaz bize yazıyor. Bu arkadaşla ben yazıştım. Komentariyalarda da, özeldä. Saa ol, Sevgin kardeşim. Türkçem. Ben halizdän sana söleyim bu. Ben gagauz türkçesindä şindi lafederim, söleerim sana. Türkçä birkaç söz türkçä, bu gagauzça ve türkçä farklıı var biraz. Üzdän 10, üzdän 15 varsaydı, bän o zaman eni sözlär katêrım. Demäk, gagauzça biz kapan deeriz, türkçä hapis. Ve gagauzça zindan deeriz, zindan ve kapan. Bän söleerim üç lafı: kapan, zindan hem hapis. Üçünü dä deerim dä, herkez annêêr. Gagauz dili, krımtatar dili, Azerbaycan dili hem Anadolu türk dili, bu dört diller en yakın türk dilleri biri-birinä. Pek ii annêêrız biri-birimizä. O üzerä benim türkçem gözäl, çünkü bän büüdüm bu dillän, bän gagauz türküyüm. Küçük yaştan evimdä anam, bobam, dostlarım bu dildä lafedärdi, sölärdi. Bän dä oradan bilerim onu. Türkiyedä sadecä birkaç ay durdum. Biraz ilerlettim, geliştirdim orada da türkçemi. Dooru, bu da var. Saa ol, dostum. Aslanım benim, çok akıllı ve çok kültürlüsünüz. Saa ol, saa ol, Sevgin, gözäl sözlerin için. Zindan eski türkçä. A, Fahrettin, dooru. Şindi ölä dä yazêrlar. Araştırıcılar ölä yazêr ki gagauz türk dili o eski türk diliymiş. Gagauz dili o eski türk dili. Demäk, 100 yıl öncä gagauzça hem türkçä hiçbir fark yoktu. Bir dildi. Ama 100 yıl geçtii zaman gagauzlar Romaniya içindä oldular, Sovet Birlii içindä oldular, Rusiya imperiyası içindäydik. Sora şindi baamsız Moldovadaydık. Türkiyedä başka bir tarihtän, istoriyadan gidärdi. Da bu işlär hep biraz karıştırdılar dilleri, bölä ayırdılar biraz. Da eni laflar geldilär, türk dilinä arap ve farsi sözleri girdilär, ingiliz sözleri, bizim dilimizä rus ve moldovan, roman sözleri girdi. Bölä. Ama kökümüz bir. Kök pek yakın. Dooru. Bakalım taa ne bizä yazêrlar. Birkaç minut da sora başaracez. Bän biraz tarih meraklısıyım. A, gözäl, Fahrettin. Gagauz türkleri 500 yıl tarihtä kaybolan millet. Gagauzların tarihi meraklı bir şey. Tarihimizi sadecä son, istoriya o tarih, sadecä son 200 yıl bileriz. Bundan öncä ne vardı? 19 mu kaç teoriya var? Üzdän üz bir versiya halis biri bilmeer. Zor, o üzerä zor. Kimliini korumak zor, bilmärkän tarihini. Bu da bir problem bizdä var. Türk akademikleri, tarihçileri birkaç teoriya yazdılar, araştırdılar. Bulgariya, bulgar ve yunan, grek tarihçileri kendileri birkaç teoriya gagauzların tarihi için araştırdılar, yazdılar. Romanlar başka, ruslar başka, ama kim dooruydur, zor. Siyaset tarihä katılması diil lääzım, ama olêr. Ne yapalım? Şindi bän tarihçi pek diilim. Beenerim kiyatlar bu işi okumaa, ama tarihçi diilim. Bän edebiyatçıyım. Literatura, edebiyat üüredicisiyim. İngilizce, ingiliz dili üüredicisiyim. Hem dä gagauz türkü, hristian türkü olarak İncili okuyêrım, beenerim onu okumak, aaraştırmak. Hem dä çok türlü İncil var. Ya bän sizä bir göstereyim. Kökümüz bir, diller zaman zaman coğrafi konum ve komşu dillerindä mutlaka etkilendiler. Dooru, dooru, Sevgin. Aynen bunu da sölemää istedim. Sän pek bölä kısa, derin fikiri açıkladın. O. Ah, taa bir soruş var. Neredän sän bu kadardan ii İncili bilersin? Neredän bilerim mi? Çünkü okuyêrım onu çok. Bän studiyamda da var birkaç, studiyam sadecä benim diil, arkadaşlarımın da studiyası, başka insannar da buraya gelerlär. Bän burada bendä birkaç İncilim var, Bibliyam, onnarı okuyêrım. Kiyatlar bu işi okuyêrım. Şindi bu Yaradılış, bunu okudum sizä. Bundan, bu da var İncil Thompson komentariyaları ile, yorumları ile. Sora bu var. Bu da bir rusça bir İncil. Sora bu, bän şindi sizä göstererim, ne bän son birkaç gün okuyêrım. Serbest zaman iştän sora olduuna. Nancy Vyhmeister yazêr, aaraştırma, nicä yapmak ii aaraştırma. Logika üzerindän dooru olsun. Kaynaklar dooru bulma, kaynaklar dooru olsun. Sora dooruluu nicä bulmak, bilim, bilim gücü olsun bir fikirindä. Dooru nasıl yapmak bunu? Çok gözäl bir kitap, rusça. Sora bu kitap da ingilizçä, Why I Trust the Bible. Nedän İncilä güveniyorum. Apologetika uurundan çok gözäl bir kiyat. İncilin tarihi için pek derin bir kiyat. Taa var kiyatlarım, şindi gösterecäm sizä. Bu İncili dä okuyêrım. Onnar hepsi bir, içleri bir, ama tercümanlık veya diller, bu rusça İncil demäk, bu türkçä, bu türkçä, bu ingilizçä var İncil için. Sora bän rumınca da okuyêrım, evdä var. Hem dä te, arkadaşım verdi bana birkaç aftaya bu gözäl İncili, bu eski gagauzça, türkçä Bibliya, İncil, onu gagauz popazı hem aaraştırıcısı Mihail Çakir çevirdi onu. 100 yıl öncä bu ilk İncilin çevirmesi gagauz türk dilinä. Pek meraklı bir şey. Ama o onu yazdı eski slavän dilindä. Eski slavän dili, o Kiril hem Metodiy, bulgar, iki bulgar popazı bu dili, harfları çıkarttılar. Bakın, pek gözäl bir kiyat. Büün onu okudum biraz. Bölä okuyêrım. Te bakın, aç toplandı o, bän son birkaç gün sadecä onnarı hep elimä alıp okuyêrım, bak. Bu bän cuvap verdim soruşa. Nedän bän ölä İncili bilärmişim ii? Zerä okuyêrım, severim okumaa. Sora sesleerim çok. Büün bir saat aşaa-yukarı arabayı sürdüm. Maşınaylan gittim, arabamlan. O zaman da seslärdim İncili. Suleymanın hikayelerini seslärdim. İncildä var ölä bir kitap. Притчи. İi, sevgili dostlar, biz başarêrız efirimizi şindi. Soruşlarınız varsa, taa yazın. Deneyecez taa bu afta efirä çıkalım. Angı günü bilmeerim. Ne zaman zamanım olacek, o zaman hemen çıkacam. Zerä avşamnar, bilersiniz, avşam o aylä zaman geçirmäk için, eşinnän, çocuklarınnan, kızlarınnan, onnar da isteerlär, bän onnarlan zaman geçireyim, okuyayım onnara, oynayım onnarlan, barabar bakayım bişey, ama kim avşamnarı bän sizinnän olacam, kimsä avşamnarı aylemnän olacam. Kalın saalıcaklan. Tanrı sizi, Allah sizi korusun, bereketlesin ve doorulaa bizim gözlerimizi açsın. Mito, saa ol bizi bakman için. Bän annêêrım, gagauzça İncil var. Var. Sendä var mı türkçä, gagauzça İncil? İsteerseydin, bän sana verecäm. Baaşış, hediye olarak. Yaz bizä taa komentariyalarda, nicä bän sana vereyim.